Шумбратада, ялгат. Тячи мон ёран азондомс Порапань краеведческай музейть колга. Музейти максф фкя учебнай кабинет. Аньцек суват музеи, то види шире минь няйсаськ пянакудть. Пянакланга мархта. Пянакудть инголе путф эрь кодама эрявикс пяльхть: тя коцькарга, фатане, пешфта и стак тов. Ёран азондомс ва тя форманять колга. Тя форманять хоть и лемоц форманя, но сон пяк оцю, семьяса шабада ламоль, синць оцюда ламоль, сянкса кши пидсесть ва тяшка оцю форманяса. Сяда тов минь няйхтяма ингольдень куд, шуфтонь кровать, шуфтонь шра и обязательно эрь кудса ульсь ва тяфтам лапаня. Мон мяляфтса, щавазень тяфтам лапаняц ульсь, и инголенза занавесканя повфтафоль, чтоб сёлгомс. Тя лапаняса посудась ащесь: шаванят, куцюфт, ну и разнай иля сяканят. Кафта вид пихтембарь музейсонк. Тя вага пихтембарьть мон тоже маштонь нинге покодема, то есть ва тяфта кепсема и вайс тоса шлёпии, вернее, лангс. И потом арай вай. Потом появасть ваг тяфтам пихтембарьхть, конатне сяда тёждятольхть уже, потому что сёлгондовсь. Тяса, тя пихтембарьса, эрявсь вельхнемс катьмень или тряпканяса, или нинге катьмезьса, чтобы афоль лисенде вельф. А тя пихтембарьсь сяда пякстав, сяда удобнай. Станя же минь тяса няйхтяма керогаз и керосинка. Шабакс мон нинге ваг мяляфтса, что мондейне максельхть ва тяфтам ваг бидонненя, и Порапань лавкать фтала ульсь аф оцю, как сарайчиконя, коса мишенцть керосин. Бидонненять мархта туят, фкя бидонняль именно керосинонди. Ся бидонняв каяйхть теть керосин, пандат ярмак и меки кандсак куду. Тяса минь няйхтям паба. Мес паба? Арьсян, что сапоняц шобда, шобда тюсса якальхть именно пабатне. Пабась ваны уноконц эса. Тоса вон шабаня. Сяда тов шра лангса эрь кодама сяканят. Ёран азондомс ваг тя толнятнень колга. Ва тя толнясь путнемс шра лангс, именно шра лангонь толня. А ва тя вага толнясь повфнемс вяри тулоняс. И тя толнять можна панявга кандомс. Мяляфтса мон шабакс тоже, что мзярда аш свет велеса, то тяфтама толняса паняв якалеме. Шрать лангса самовар. Ну, конечно, самоварсь, наверное, аф эрь кудса уленць. Арьсян, что сяда козятнень самоварсналь. Вот тяфтама ковёр. Хотя монь щавазень ульсь аф тяфтама ковёроц малость. Тя ваг кодаф узорсь, а монь, мяляфтса, ульсь краскаса вадентьфт тоса катьмень жуватат, нармотть, вирень жуватат, и краскаса вадьфтельхть сембе жувататне, тюссна. Сяда тов минь няйхтям сире пингонь арзя. Тяса шра, тоже пяк сире. Шратне, конечно, тиендезь синць, сембе шратне тиентьфт велень мастерхнень кядьснон вельде, то есть синць тиенчнезь, тяфтам шрат афольхть рамсе. Сяда тов минь няйхтям ткацкай станок. Ткацкай станокть азороц тя Куля баба. Куля бабань ваг портретоц тяса ули. Куля бабань ванфтовсь велесонок ткацкай станокоц, и сон пара, что пачкодсь тя станоксь музеезнок. Сяс мес лятемс тяфтама добрась, конечно, пяк ужяль. Ткацкай станоксь работай. Сяда тов минь няйхтяма стенд «Образцы тканей». Тяса кодама сёрмадфт нардама песа, эрявихть тиендемс сёрмадомат и панархнень песа. Сяда тов минь няйхтяма стенд, коса эрь кодама мазыхть: тя и ожнат, и кичкорхт, и крганят, и крёскольнят, ашкоркст и стак тов. Сяда тов минь няйхтяма мокшават, конат щафт панарса, сапоняса. Тя вага сапонясь, мярьган, сяда и стакшинь, наверно, и свадьбаска якальхть тяфтам сапоняса. Но сяда, ну да, якальхть свадьбаска мархтост, мон мяляфтса, да. Тя вага экспонатсь аньцек панарса. Тяфтам жилеткат мон уже аф мяляфтса, чтоб якальхть, но щавазень и тядязень фотографиянзон стариннайхнень эса мон няиня, что синь тяфтам жилеткасот. Тяфтама жилеткась щавневсь панарть ланга, или даже некоторайхне щавнезь ва тяфтама сапонять лангс. Сяда тов минь няхтяма сапоня, конань щакшнезь рьвянятне. И минь няйсаськ, што тя рьвянянь щам, сяс мес ульсь панардонга лама. Рьвянясь, козя рьвянясь должен был щамс сисем панар, то есть сисем петькст няевомс эрявсь. А вот если просто ломанць, мокшавась моли свадьбас, то сон аньцек вкя петькскаса, вкя панар лангсонза. А рьвянять сисем. И ва тяфтама иля сапоняцка. Сяда тов минь няхтяма арзя тага вкя, конань потмоса эрь кодама щапт: тяса и руцят, и мокшень панархт, и сапонят. И тоже нинге вкя жилетка. Тяса няфтьфт ингольдень нардамат, нардаматне тоже, песнон синць аватне тиендезь. Минь няхтяма эрь кодама узорхт эсост, вага тяфтапт, вага тяфтапт. Аватне синць кепсезь тя узорхнень, то есть синць арьсекшнезь или костонга ванондозь, может быть. Вот тяфтапт нардаматне. Следующай уженясь лемтьф больше как алятненди, мокшалятненди. Сяс мес тяса няфтьф, мезе маштсть мокшалятне тиема. Ва тя сембе парьхнень, очконятнень, шовархнень, сембе кептернятнень, сембонь-сембонь карьхнень, сембонь-сембонь тянь тиендезь синць алятне, маштсть. Сяда тов минь лоткатама вага тя уженяти. Тяса минь няхтяма очкт, коса шабат эшелякшнесть, муськома очка сяда оцю, муськомань цяпема, то есть муськомань нярьгама, петькольня, то есть штоба, например, утюгсна ашельхть, и штоба видептемс котфть. Вот тя вага пайдек, мярьктяма тяпизинь. И нинге вкя аф оцю очконя, тянь мон пяк лац мяляфтса, тя тяса тапсесть капстат. Путсазь и ва тяфтама тяпкаса, ну, тя нинге ёмланя очксь. Мон мяляфтса, што минь куцонок сяда оцю очка ульсь. И тяпкаса шлёпиесак, штоба капстась сембе кероволь, салыяфтомс потом. Тяса минь няхтяма приспособления, конань вельде можна яжамс сёрось. Тяфта шарфнесак, и вот тияня ва шуди уже готовайсь. Следующай уженяське лемтьф Великай Отечественнай войнати. Тяса минь ветеранонеконь портретсна, альбопт, коза Порапонь шабатне якасть экскурсияс. Ингольдень пингть сёксенда совхозса модамарьхть таргайхть шабатне, потом совхозсь максы ярмак школати, и шабатне молихть учительхнень мархта экскурсияс. Тя вага уженясь лемтьф бабатненди, аватненди, конат илядсть мирдьфтома войнада меле, то есть синь мирдьсна шавовсть. И тя уженясь лемтьф тейст. Сяда тов стендсь минь земляконьконди, конат содафтозь Порапать. Тя кафта писательхне, кафцьке шавовсть Великай Отечественнай войнаса, но подвигсна мяляфтови. Тя стендтне лемтьфт школать историянсты, то есть вот тяфтама вага 1970-це кизоня панчсь тяфтама школа кафта этажса. А инголи тонафнесть вот тяфтама шуфтонь вете, по-моему, или сисем куднят, ушневсть каланкатне эсост. Тядязе азончнезе, што вальмалангнень эрь шиня уборщицатне нарнезь, парталангнень, сяс мес сембе пульсь мадонць каланкатнень эзда вот партатнень лангс. Сяда тов уженянеське лемтьф Афганистанца воявайхненди и Чечняса воявайхненди, Чеченскяй войнаса конат ульсть. Уледа шумбрат, ялгат. Сада музеязонк, ванондода, вешеда, мезе тейнть тяса интересна.